Kiyangi. Diba di kiyang tabet ba Bembe. Sa Muyonzi, Nsiaki, Kingwe. Abombo. Muyonzi Centre. Ah, c'est pas évident, les gars. Un dimanche fort. Voilà les rythmes. La culture Kongo. Là, nous sommes du côté de Muyonzi là-bas. Mabombo, Nsiaki, Kingwe. Ku ben bat ba buansa, mambot meno. Muyonzi, Mpengi. Mangansa, Makala, Nsumbu, ku ben kobana ku Gori, Mulangori, mbot meno, ku Mukukulu, mambot meno, ku Mfwati, mambot meno, Bokosongo, ku bambas bet Badondo, mambot meno, ku Mandu, Mansumba, ku bul Bakam, mbot, mambot meno e. Yaluzim bat ba Nkai ko, mambot meno e. Bambas ba betu bakobana ku Mayeye, mambot meno, Balali, ku Balali, ku Boso, mambot meno. Yaluzimba Bateke ko, Batek bakobana ku Kungwe, bakobana ku Zanga, Bambama, mambot meno. Ku ben kukobana ku Mapati, Mayeye, me Mpongi, mwan beno. Kobana ku Canada, men mwan beno, ben Bakong bawanso. Yaluzim bat ba Ibit ko, ku Indo, ku Grand Bois, mambot meno e. Grand Bois, Mayeye, Mapati, Biwa, mambot meno. Ben kobana ku quartier numéro 1, Musanda, mambot meno. Yaluzimba bakobana ku Nzaya Inene. Mu bamindel bako bakolela Dolizi, mambot meno. Ku Mosenju, Kibang, Mungundu, mambot meno. Ku ben Batsangi, Bapuno, me Mpongi, mwan Mubembe, mwan Mukongo, mambot meno. Yaluzim bat bakobana ku Divenye, mambot meno. Kobana ku Tsingidi, bambas ba betu, Bapuno, Batsangi, Balum, mambot meno, mambot meno. Kobana ku Dolizi, ku Gaya, ku quartier Bakong, quartier Capable, mambote, mambot, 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 mambot meno e, ku Gaya, mambot meno, mambot meno. Yaluzim bat ba Pon ko, bat bakobana ku Maluango, ku Sunda, Madingu Kai, Konkwati, mambot meno e. Beno kobana ku Tsamba Nzasi, Bilala, mambot meno. Ben kubar kobana ku Ponto, Nzinzi, mambot meno. Yaluzimba bambas ba betu, Balari, Balari, mambot meno e. Mbote zeno e. Meno Mpongi, mwana yeno. Meno Mpongi. Meno Mpangala ni tanwanina. Mpangala, Mpangala kwa. Beto tukariri. Bungungu, bungungu bazingi. Basiriri bungungu, bahondele bala beto, bahondele bamama beto, bahondele batata zeto mpe. Bahonda kwa bazebi, bahonda kwa we. Honda kwa bayeye, bahonda kwa. Beto Kinkala tutanwanina. Matumbu, Madia. Beto Boko tutanwanina. Ku beno kuna kubana Mbanza Kongo. Beno Bakongo. Meno, mono ye Mpongi. Mwana yeno. Ni Bakongo ni tanwanina. Beto wididi, kuna mu Mbanza Zaire, Bakongo kuna mpe mpasi. Mpasi kwa. Aka bo kwa. A beno, bo kwa lutele. Aka beno, bakonta luta kwe nwanina, mbongo zeno luta kwe nwanina, mu sinya ma contrat na bala ba Sasu, na Bambosi. Eka beto, beto bala beto tusobele mu nwanina. Mabula meto tusolele mu nwanina. Beto tukariri ma contrat ba bungungu, ba contrat ita nata mfwilu mu kati ya makanda meto. Tukariri kweto. Bungungu, bungungu, bungungu. Acho, ya kelekele wapi bantu ya mutindu yai? Kaka luvunu na luvunu. Ni kuna beto me kupesa bambote na Bakongo nyonso. Mukongo ni nani? Ah, mu ke na kuvutukila diambu yai ntangu nyonso. Samu ti mingi na beno ke ntete ya kubungwana. Ke na kukanisa ve. Mukongo ni nani? Mukongo ni nge ke vanaka na kati ya Mpangala. Mpangala ni ya ko te. Mu ke kupesa beno babwala ya nene ya Mpangala. Babwala ya nene ya Mpangala. Ya kele iki. Ya kele Kinkala. Ya kele Boko. Ya kele Madia. Ya kele Matumbu. Ya kele Kimbedi. Beno kuwa batatira mama. Ya kele banzila ya machine nyonso, beno katuka kuna na kati ya Mfwa. Mais Mfwa ina mpe beto ke kusoba nkumbu ina. Samu ti ya ke kusala neti nkumbu ya bantu Bateke. Mais ina kele bantoto ya Mpangala. Beto ke kusoba yao nyonso. Ni beno kele Bakongo. Si nge vana Mulari, ke vanaka na Mpangala. Nge vana Mukongo ya Boko. E, ku beno Bakongo, meno mwana yeno, meno ye Mpongi. Mwana Mukongo nje. Beno bankoko, bankaka beto tuta bingula. Ntangu nyonso, ntangu zazonsono, wiza eno. Ye bwabu yeka ntangu mu nwanina Kongo, ntoto yeto, bantu yeto, bimvwama beto. Binguleno bankoko, bankaka beto bayiza. Mu mpeve za kulumuka, mpeve za kulumuka, mpeve za ngolo. Bakota mu yeto, to tunwana mvita, mvita yeka nene, mvita yeka ya ngolo, mvita yeka ya kuba. Ni na beno Bakongo ya Boko mu kena kulomba. Beno ina kena kukanisa tete ve. Ya ikele ntangu ina bayinza kena kusoba, mambu mingi kena kusoba. Beto me kukanga, me kumanisa binyemo ina bankoko ya beto kusalaka na bantu ya bamindele. Beto me kukatula yao. Ya beto me kota na kibakala na ngolo ina beno bankoko, bampeve ya beno, me kukwiza kukota na beto, beto me kusala yao na kibakala nyonso, na kukuba nyonso, na ngolo nyonso. Ni kuna beto tubaka ti beto kele Kongo ditadi, beto kele Kilimanjaro. Donc, beno na kele na Boko, beno vumula bampeve nyonso. Ya vana banyosi, banyoka, bampeve nyonso ya Tata Nzambi ya ntwala lulendo kukulumuka, kuvana na beto kintwadi na kunwana mvita. Beto kena kunwanisa mukuyu, nkadi ya mpemba, na bambazi ya yandi, mindele, kele bampangi yandi, bantu nyonso. Be kansi beto na kununga, beto kele ba na nsatu ya beno nyonso. Nge vana kuna na kati ya Mpangala, nge kele Mukongo. Nge vana Mulari, Mukongo ya Boko, nge vana Muhangala, nge vana Musundi, nge kele Mukongo. Nge kele Muteke mpe ya kati ya beto ya suda, beto ke tula nge na kati ya beto Bakongo. Ya ke ni mutindu ina. Bakongo ni banani? Bantu ke vana kati ya Bwenza. Mubembe, Muteke, Mulali ya boso kuna. Beno nyonso, beno kele Bakongo. Nge vana Mudondo, na kote ya Mfwati, Boko Songo, beno nyonso kele Bakongo. Nge vana Mukamba, na kote ya Bamandu, babwala ya Bakamba nyonso, beno kele Badondo, beno kele Bakongo. Ya vana beno Bayali, beno Baminkenge, na kote ya Bamansumba, beno nyonso kele Bakongo. Bakuni, na kote ya Ludima kuna, beno kele Bakongo. Ya vana beno, bayina ke na kati ya Ibiti, ya beno Bateke ya Zanaga, ya vana beno Bapigme, beno Balali, beno Bayaka, beto nyonso kele Bakongo. Na kati ya Lunyadi kuna, nge vana Mubwisi, Mutsangi, Mupunu, nge vana na Tingidi, nge vana na Dibenye, nge vana na Mungundu, nge vana na Kibangu, nge kele Mukongo. Beno Bwaya, nge vana Musenjo, nge kele Mukongo. Ya vana beno Bapunu, beno Balumbu, beto nyonso kele Bakongo. Kuna na Luangu, nge vana Muvili, nge vana Muyombe, nge kele Mukongo. Ba kuwuna nge ve, mpangi ya munu, tata ya munu. Bambosi me kwiza kutula vwanzi, kukabula kintwadi na mindele na kutatamana kutula beto na kati ya mpasi. Ni kuna beto me kusola, beto me kusola kunwanina bantu ya beto, communauté ya beto. Beto me kusola kunwanina bantoto ya beto, bimvwama ya beto. Mwana Kongo yeka dilanga ntangu nyonso. Mpasi zazingi. Kukwamisa ka tukwamisa na kwamisa. Bidilu, mfwilulu, manyongo yeka bula. Bantu beka dila ntangu nyonso. Aye buba, ça, c'est quel genre de pays? Ya ikele wapi mutindu ya ntoto yayi? Wapi mutindu bampangi ya beto Bakongo ba kena kusola Kongo ya mosi ya kintwadi, na kukwena kukabula beto ntangu nyonso na Bambosi? Ve, beto me kumanga yina. Yina ba me kusala me kulutila. Ya me kuma ntangu na beto me kukabona. Na bampangi na me kusola nzila ya bamitantu ya beto, beto me kulosa bawo kintwadi na bamitantu ya beto. Beno kwa batata na mama. Matondo mingi, mu zaba ti mpangi ka ike kwenda na singa ya mundele. Beno kwenda kutala yandi. Ya me kuma ntangu na beto na kusimba babantu ya beto na balusambulu ya beno. Beto kena nsatu ya bambongo ya beno ve, kaka balusambulu ya beno, kaka ina nyonso beno ke kukwikila na beto na nzila ya mbote na kwenda na ntwala. Ina inza ya mona, ina beto mekusala, ina beto mbokila fédération, ya kele ya beto nyonso. Ya kele mwana ni mwana ya kati ya fédération ke bana kutala diambu ya mbote ke kukwizila. Beto kena kusala ya samu na babana ya beto. Bantoto ba kena kubaka. Wapi mutindu ba kena kubaka beto bantoto, ba kena kutekisa bantoto na mantwala ya beto na bantu ya isi ya nzenza? Ba kena kumanisa beto. Beno kena kutatamana kukangisa beto na Kongo ya kintwadi, ina mfululu, manyongo, bampasi ya mutindu na mutindu, ya bamvula bamvula, kena kutatamana na kubula ya kati ya makanda ya beto. Ya iwapi bandiatulu yayi, ya iwapi mayindu yayi, ya iwapi bansalulu yayi? Ina ke bansalulu ya Mukuyu, ya Nkadi ya Mpemba. Beto mekumanga kuvanda bisadi ya Bambosi, ya bantu ya zulu na bantu ya Pompidou. Beno nyonso, si beno kubakula, beno kutatamana kufilisa bafiche ya beno ya pétition to kutula kinyemo na pétition ya kena nzila. Beto nwaneno Kongo, beto kena nsatu ti Kongo ina, Suda ya Kongo, fédération ina beto kena kusala kutelama na mvula ya mona kena kukwiza. Mu zaba ti ya ke vana kunwana, be kansi beto ke kwana na kunwana. Ya ke ni mutindu ina. Matondo na ngwilu ya mbote, bika Nzambi kuvana beto bankoko, kutatamana kuvana beto bampeve nyonso beto mekubingula, ya wana bampangi ya beto kuna na kati ya Boko, ba ina mekusimba ngolo ya bunkoko, ya wana bampangi ya beto ina kena kati ya Ibiti, bampangi ya beto ina kena kati ya Mouyondzi, ya wana bampangi ina kele kuna na kati ya Niari, beno kuvumbula bangolo ya bainti, bangolo ya isi ya ntoto, bangolo ya mazulu, bangolo ya isi ya maza, bunkoko kuvutuka, kuvana beto kintwadi, beto kubinguleno mpe Tata Nzambi ntwalulendo, Nzambi Mpungu, kuvana na beto kintwadi ya kununga na mvita yayi. Beto kele bilau ve, beno bika ba kutatamana kufinga beto bilau, ba tatamana kufinga beto mikuyu, beto ina mekusola kunwanina babantu ya beto. Ya kele mambu ve. Matondo, bika Nzambi kusadisa kaka na bilumbu ke kukwiza. Abuo, pia. Voyez sur les réseaux sociaux, cela n'est pas forcément la réalité.